Su ke chikuꞌni na nuu yo ndia kuechi nduꞌu na xitia ña ke ra kava nda xita mii va. Kata mi kachi yo chi kunduꞌu nuu ra. Ndikun kava yo ra ndaviku. Ndio tiin tikian tu na. Ña kaa ke kayu ndaꞌa yu ra vaꞌa ki. Na kayu ti ka tu. Kuiin via chi ku kani ndaꞌa ndi ra xiin na. Ña ku kani ku ndaꞌa ndo. Ña ku kani ku ndaꞌa ndi ña kuëe keꞌe ndi chiñu kachi ke keꞌe ndi. Ña ku kani ra kuvi tiin ndo ivaꞌa ko. Kani ra ra xiin ka kachi a viko vi. Ra ña kuëe ko sa nu ke vaꞌa ka va. Kuëe koo ndaꞌa ndi ra vaꞌa ka va. Che ndika koꞌndo loo nuu nuna. Che ndika koꞌndo loo ñuꞌu. Ña yoꞌo ke ña ndikaa ra kan ke vaꞌa xiko nuna. Na koo ve ra kun ta na ko. Ña koo ve nu na cho. Chaka ke seis también. Nu vaꞌa ni kana kachi yo ra vaꞌa ni ñani ra. Vaꞌa ni nii vaxa ndikava ndikatia ra iin ndaku ndaku kana vaxi. Ke ku koꞌnde kuu kuni. Se chan loo kana ya tika. Chan kana ku kuëe vii ña. Yoꞌo ke ta na kono ndi ña ra ndi ndisa ra chiꞌi ra te ndachi ra ndata ndi ña ra iin tuku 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 ndutuꞌun kuaꞌan. Ra kuvi nduꞌu ko ivaꞌa kana tu. Tu kuñu nduꞌu ko ña nuna. Kuni tuko ndiee kuee, ndiee vaꞌa kuee ra ndikun ndiee ndiee xita ye ra iin ndaku ndaku kee kuaꞌan. Kuni tuko kini vaꞌa ye ra ndikun nii nii kava ye kuaꞌan xi. Ndiee ke ndiee ka ña nduꞌu jan ña nii ña. Ña nii ra yoko ve nii. Ra ña ndiee ra yoko ve na. Kana sa ndi. Loꞌo ve ra kuni kuaꞌa. Sa ta ke sa na servilleta, ña toalla, sa ta tava na iꞌva xiꞌin ña na na. Sa este, tu yachi ke ni savina na chikani. Siña ndia kuvi ndia kuvi ka sa ndoꞌo kachi na ra kan ke kee. Tioꞌo va kuvi chi. Tioꞌo nu. Tioꞌo va kuvi ña ra kuxi na nuu ra ndundaku na. Tioꞌo tuun va ke. Aja, tioꞌo tuun va ke chi. Tioꞌo va ke ra kuxi na ña ra ndundaku ka nuu ra ndakaꞌyu na nuu ndakasa na nuu katia. Xatu ni chi na. Na kaꞌni na yo ra katavi na nuu yo ña ra iin takan kuu chi. Chutu. Uchao sa na ko. Ucha savana ko. Kaꞌndia yo tioꞌo tutun jaꞌa va. Su na ña kuni ku na ma. Suvi ndia ka tioꞌo tuun ke chi na ña kuni ku na. Na ña kuni ku na chi na. Saa ra savi vi ndo nu sa. Su ko xini savi. Nu ke kani. Saa ra tu sato ndo nu. Tiani xaꞌan na taꞌan di. Te xinaꞌa. Ikan kiꞌin na katia. Nduva li xaꞌa na nu chani. Xavaꞌa na yo na xini kan kuna chi chani xavaꞌa na yo ra vaꞌa ndu xaꞌa na. Katia ña yoꞌo ra, ña yoꞌo ra iin takatie yu velo chee ve nito ko. Iin kana koꞌndo loꞌo va tuku chi ña yoꞌo ke ña xa loꞌo na ra ña yoꞌo ke chee va ra. Ña yoꞌo kuu loꞌo tu ra ña yoꞌo ra chee ni. Nduvi a kuvi nu sa. A tikatia na nu. Katia. Katia va na nu. Katia ke nani na. Su tikatia ke. Su tikatia ke, tikatia nani na. Kan. Vaꞌa xinaa chi, ta peso kaa, ni peso kaa na ni xa chaꞌvi na nu, hasta na nu ni xaꞌa na tiani ra. Ra yoo kixi notin ra, a 60 ke, a 80 ke taxi na xaꞌa na. Tiavi na ke notin. Ra kue tu kuvi savi mii a ta ko nu. Saa va tu tu na kutuꞌva va. Tu nu yoo kuvi, tu nu kuvi nu ra, iyo xini ko ra, savi va yo nu. Saa xa na kunu na kachi chiñu tu sa ke na ra. Va nu ka chi ta tu tuxa yo, xi ndaku ni a nu yo ra. Kuꞌva suꞌva suꞌva va koo nu. Tuxi na nu, tuxi na nu ndaku. Xini taꞌvi a goro chikoꞌni. Xini taꞌvi ke nu ivaꞌa ka ke tu. Ra suꞌva vi tu ja tuxi na nu ra. Ikan tuxi tu na suvi ndakua tuxa yo vi vi tuxi na ra ña yoꞌo ke ndikaxaꞌa. Ndikaxaꞌa katia ra kiꞌin na xi leꞌe va.